क्या वंडरफुल लुक है भाई। ये मूर्ति 71 फीट के कांसा से बनी, जेकर आज कांसा अर्पण करे बर जम्मो छत्तीसगढ़िया समाज, सर्व छत्तीसगढ़िया समाज। और ये है कांसा दान, कांसा अर्पण। आज यहाँ कांसा दान में सभी लोग तो गाइस, अपना ट्रेन आ गई से और हमारा D1 में है 66 और 67। कहाँ आप लोग? हम लोग D1, Gondia to Raigarh. लो भैया, हट जा। बाबू को छोड़ने जा रहे हैं नागपुर, डोंगरगढ़ घूमने जाएंगे, फिर नागपुर। टाइम पास नहीं कर रहे हैं, मैं कुछ देख रहा हूँ, आप आ जाओ ना। गाइस, अभी हम लोग ट्रेन में चढ़ चुके हैं और बिलासपुर जा रहे हैं। आप इतना बड़ा सेटअप लेके घूमते हो, आपको कैसे लगता है? एकदम प्राउड फील होता है यार, कम से कम। तो गाइस, अभी मैं पहुंच चुका हूं जांजगीर नैला में। आप लोग देख सकते हैं यहां पे जांजगीर नैला, और ये वाला है अपना ट्रेन जनशताब्दी एक्सप्रेस। ये वाला ट्रेन है, लोकल ट्रेन है। आप मन देख सकत हो, लोकल ट्रेन कुछ इस प्रकार रहिथे। तो गाइस, अभी हम लोग रुके हैं बिलासपुर में और ये अपने छत्तीसगढ़ का बिगेस्ट रेलवे स्टेशन है। गया का महुआ पेड़ रायपुर में, वो भी। अतेक महुआ पेड़, पूरा बगीचा इधर। यकीन नहीं हो रहा है यार मेरे को। रायपुर में महुआ पेड़। चरेक कर रहा था, लेकिन ये नहीं रही। पूरा आके भटक गए गाइस हम लोग। भटक गए हम लोग। भटक गए, भटक गए। लेकिन मजाक मजाक में। मजाक मजाक में। मजाक कर रहे हैं, ठीक है। पैदल पैदल जाएंगे, क्योंकि 1 किलोमीटर के रेंज में है अपना लोकेशन। सब ऑटो वाले भैया बोल रहे हैं रोक रोक के, "कहाँ जाना है, कहाँ जाना है?" हम बोल रहे हैं, "भाई, मनी नहीं है, बिना मनी के ले जाओगे, चलो, ले चलो।" रिक्शा में जाएंगे तो जल्दी पहुंच जाएंगे और घूमते हुए जाएंगे तो मस्ती करते हुए थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन मजा आएगा। अरे, वो बजाने वाला है ना, वो छत्तीसगढ़ कल्चर वाला। तो अभी हम लोग आ चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं इंडोर स्टेडियम के अंदर साइड। 100 रुपये का ये मयूर पंख वाला भी, और वो ऐसा पगड़ी। पगड़ी वो अंदर में मिलेगा, पगड़ी भी आता है 120 रुपये का। तो संगवारी हो, हमन आए हन इंडोर स्टेडियम और यहाँ के माहौल, भीड़ आप मन चेक कर सकत हो। और हम चलत जात हन अंदर तरफ, अंदर में शायद प्रोग्राम श्रोग्राम चलत होही। ये वाला है इंडोर स्टेडियम, नगर पालिका निगम रायपुर, और ये स्टेडियम में चलत हे यहाँ के प्रोग्राम वगैरह। तो संगवारी हो, अभी हम पहुँच चुके हैं रायपुर के इंडोर स्टेडियम और यहाँ चलत हे तरफ जो हमर छत्तीसगढ़ के ट्रेडिशनल नृत्य हे ना, वो सब चलत हे। तो अभी हम लोग को लेना है पगड़ी और कलगी, तो भी हम लोग भी लगेंगे। अब वैसे तो है ही है, तो चलो लेते हैं, देखते हैं क्या क्या मिल रहा है। तो एती आप मन देख सकत हो, पीला गमछा, एती बुढ़ा देव के देवता मन जाके फोटो वचन और एती। एती पैसा हे, एती चूड़ा वगैरह हे। हम सकला के कांसा दान करबो। ये बीच में हमन सियान 100 रुपये। 100 रुपए। कैसे? हमर स्वाभिमान के कम नहीं करेंगे क्या? स्वर रचना कर डारे हे। 150, दो ठोक लेंगे। और आप 150 में। वही स्वर रचना। अउ ये तरफ चलत हे राउत नाचा। त चलो आप मन ला दिखावत हँव। क्या वंडरफुल लुक है भाई। कहाँ से हैं आप लोग? कहाँ से? अच्छा, गरियाबंद से। तो अभी देख सकते हो, गरियाबंद से काफ़ी अच्छा पूरा छत्तीसगढ़ ट्रेडिशनल लुक। जय। पूरा, आज तो पूरा छत्तीसगढ़, आज लग रहा है कि छत्तीसगढ़ घूम रहे हैं। है भाई, बूढ़ा देव जी का जहाँ पे स्थापना हुआ है और उसके अगल-बगल काफ़ी सारे बर्तन रखे हुए हैं। अब ये एक कल्चर है, छत्तीसगढ़ का कल्चर, जो कि रायपुर के इंडोर स्टेडियम में देखने को मिल रहा है। ये कांसा दान, कांसा अर्पण। जय जोहार। अरे देखो तो, एकदम ट्रेडिशनल में आइन हे अउ ये तरफ बनाइन हे स्टेज अउ ये चारों तरफ हे स्टेडियम। अउ साइड-साइड में आप मन ला ये वाला गाड़ी दिखत हे न, ये वाला गाड़ी, ये अरे जो हमर छत्तीसगढ़ के चारों तरफ यात्रा करके आइस हे, ओ सब इहां आज इकट्ठा होइस हे। अउ ए करा कांसा अर्पण होत हे अउ एती स्टेडियम बनिस हे, तो ये जगह में होत हे हमर बूढ़ा देव के कांसा अर्पण, आप मन देख सकत हो। देखत होही त वहू मंद-मंद मुस्कावत होही कि छत्तीसगढ़िया मन अब चुप रहइया नहीं हे, छत्तीसगढ़िया मन अब जाग गे हे, ईंट के जवाब पत्थर से देला सीख गे हे। यशवंत वर्मा गुनाह करे रिहिस, देवेंद्र नेताम गुनाह करे रिहिस, पूरा के पूरा समूचा छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना गुनाह करे रिहिस। काय गुनाह करे रिहिस? 15 साल से झेलत-झेलत यूपी, उत्तर प्रदेश, प्रतापगढ़ के रमन सिंह ला झेलत-झेलत छत्तीसगढ़िया मन के कनिहा झुक गे रिहिस हे। हमन ला लगिस कि छत्तीसगढ़िया बेटा एक झन दिखत हे दूसरा दल में। हमन ला लगिस कि छत्तीसगढ़ियावादी एक झन दिखत हे छत्तीसगढ़ में। हमन देखे रहेन छत्तीसगढ़िया स्वाभिमान के जोरदार आगाज करइया दिखत हे हमला छत्तीसगढ़ में। जब ये सब बात हमला अमित बघेल बोलथे, "काबर, अब मैं नहीं जाऊं, अब तो बूढ़ा देव गुस्सा होके उझार दे, अब मैं नहीं जाऊं।" तो ये गेट ले, अमित बघेल जी यहाँ बैठे रहे, वो खाना के पंडाल में, ये गेट ले चलत-चलत कलेक्टर वो खाना के पंडाल पहुंचे अउ हाथ जोड़ के किहिस, "भैया, तुमन कर लव अपन काम ला।" ये समझ में आ गे कि अब बूढ़ा देव रिसाय के चालू कर दे। अउ जेन दिन बूढ़ा देव रिसा दिही, जोर से रिसा दिही, तेन दिन ये भोला-भाला छत्तीसगढ़िया मन के भोला ला घर के खूंटी में टांग के भाला निकाल लिए जाही। तब फिर छत्तीसगढ़िया मन ला रोके के काम तुमन ला बहुत महंगी पड़ही। प्रशासन अउ शासन ला मैं ये चेतावनी देना चाहत हंव। फरार हंव मैं, अभी भी फरार हंव। एकर मन के अत्याचार ला देखव। मैं मंच में भाषण देवत रहे हंव बालोद में, घटना घट गे, कहाँ घटना घटे रिहिस गा, भुला गे रहे हो। गुंडरदेही में घटना घट गे। मैं अउ अमित बघेल जी रहे बालोद में, घटना घट गे कहाँ, गुंडरदेही में। अउ घटना काबर घटिस? हमर छत्तीसगढ़िया भाई मन अपन देवता ल मनावत रहिस। उहाँ आन-आन प्रदेश ले आए परदेसिया मन पथराव कर दिस, लौठी डंडा तलवार से हमला कर दिस। हमर शशिकांत भूषण भाई बैठे यही में, कोन मेर, खड़े तो हो जाओ शशि भैया, ये खड़े हे शशि भाई। शशि भाई के सर फट गे रहिस, सात टांका लगे रहिस ये भाई ला वो हमला में। ओकर से नाराज होके आम छत्तीसगढ़िया समाज अउ छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना, सर्व आदिवासी समाज मिलके बालोद जिला बंद के आह्वान करे रहे। वो बालोद जिला जब हम बंद के आह्वान करेन, तो परदेसिया मन वो आह्वान के खिलाफत कर दिस। अउ गुंडरदेही के पूरा दुकान ला खोल के रखिस। झूमा-झटकी हो गे, हाथापाई हो गे। पहली वो मन हमर भाई मन ला मार दिस। काबर? हमर भाई मन के संख्या रहिस 50 झन के, अउ वो मन रहिस 200 के संख्या में। लेकिन जब ये बात पता चलिस, तो दांव उल्टा पड़ गे। फिर हमर 200 लइका अउ पहुंच गे। रस्ता में पड़थे, बालोद जेन भाई मन के हव, तेन मन ला मालूम हे, गुंडरदेही ला नहक के जाय ल पड़थे। वो समय हमन रहेन बालोद के मंच में, लेकिन झगड़ा हो गे जोर से, वहू जो इसमें मारपीट हो गे, सात टांका वहू मन ला लग गे। तब ओकर मन के ऊपर में 307 धारा नहीं लगिस, लेकिन हमर मन के ऊपर में धारा 307 लग गे। ये नाइंसाफी ये प्रदेश के सरकार करत हे, ये नाइंसाफी ला ये प्रदेश के प्रशासन करत हे। अब मैं पूछत हंव आप मन से, जब हमन वो जगह में नहीं रहेन, त हमर मन के ऊपर में 307 काबर लगाए? ये मूर्ति 71 फीट के कांसा से बनी, जेकर आज कांसा अर्पण करे बर जम्मो छत्तीसगढ़िया समाज, सर्व छत्तीसगढ़िया समाज जुरे। जोहार छत्तीसगढ़। हिमाल बहन का सेवा, गंगा समाज का सेवा। आज यहाँ कांसा दान में सभी लोग दे रहे हैं और यहाँ इंडोर स्टेडियम में भी दिया गया। कुछ लोग घर से अपने लेके आए और रथ, जितनी रथ हैं, पूरे गांव-गांव घूमी हैं छत्तीसगढ़ के, वो रथ भी यहाँ पे आके अपना कांसा जो इकट्ठा किए थे, उसको यहाँ एकत्रित किया गया। और यहाँ बूढ़ा देव के पेन ठाना में सुबह से यहाँ बैठे हैं हम लोग और यहाँ भी कांसा का दान लोगों ने आके किया। और इसमें एकत्रित हुए हमारे पास तो 400, 4,000। 4,000 के आसपास रुपए एकत्रित हुए, जिन्होंने चढ़ावा चढ़ाया था यहाँ। और थाली, लोटा, ग्लास भी यहाँ एकत्रित हुआ है। बुढ़ाल पेनता सेवा सेवा। बुढ़ाल पेनता सेवा सेवा। सजोर पेनता सेवा सेवा। सजोर पेनता सेवा सेवा। राजा रायसी जगतना सेवा सेवा। राजा रायसी जगतना सेवा सेवा। कली कंकालिन दाईना सेवा सेवा। जमींदारिन दाईना सेवा सेवा। बुढ़ाल पेनता सेवा सेवा। मातृशक्ति पितृशक्तिना सेवा सेवा। सेवा सेवा, सेवा जोहार। संगवारी हो, आप मन ला आज के वीडियो कइसे लगिस, कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं आप मन ला अगले वीडियो में, तब तक बर जय हिंद, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय बूढ़ा देव।